ملک بھر وچ جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم مذہبی عقیدت تے احترام نال منایا جا رہیا اے۔ شہر شہر، گلی گلی چراغاں، مساجد، بلند عمارتاں، بازاراں تے چوراہاں وچ سبز پرچماں دی بہار اے۔ اسلام آباد، کراچی، لاہور، پشاور تے کوئٹہ سمیت ملک دے چھوٹے وڈے شہراں وچ تقاریب دا انعقاد کیتا گیا۔ جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم دے موقع تے درود و سلام دی محفلاں سجا کے آقائے دو جہاں توں محبت دا اظہار کیتا جا رہیا اے۔ اج عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم تے دن دا آغاز نماز فجر توں بعد وفاقی دارالحکومت وچ 31 تے صوبائی دارالحکومتاں وچ 21، 21 توپاں دی سلامی نال کیتا گیا۔ کراچی وچ گلی گلی، قریہ قریہ برقی قمقماں نال سجایا گیا اے۔ جگہ جگہ اسٹالز تے کتھے موئے مبارک دا دیدار کیتا جا رہیا اے تے کتھے مسجد نبوی تے خانہ کعبہ دے ماڈلز رکھے گئے نیں۔ شہر دے مختلف علاقیاں وچ عاشقان رسول نے محافل میلاد دا انعقاد کیتا تے ریلیاں نکالیاں۔ ٹریفک پولیس دی جانب توں جاری پلان دے مطابق کراچی وچ منگل نوں 12 ربیع الاول دے جلوساں دے باعث ایم اے جناح روڈ تے اطراف دی گلیاں بند ہون گیاں۔ آئینی پیکج، حکومت نوں شدید شرمندگی، معاملہ خفیہ رکھن دی بجائے قبل از وقت کھول دتا گیا۔ دو افراد محسن نقوی تے اعظم نذیر تارڑ نوں آئینی ترمیم دے معاملے تے مولانا نال مذاکرات تے ایہناں نوں آن بورڈ لین دی ذمہ داری سونپی گئی سی، لیکن سیاسی جوڑ توڑ وچ ایہناں دوناں دی تجربہ کاری دے باعث ایہنوں خفیہ نہیں رکھا جا سکیا تے معاملہ قبل از وقت منظر عام تے آ گیا۔ جو کم خاموشی نال کرنا سی، اوہنوں قبل از وقت ہی ٹی وی تے کھول کے پیش کر دتا گیا، جس دے باعث حکومت لئی پورے معاملے دا ستیاناس ہو گیا۔ جس وقت پیپلز پارٹی، دیگر اتحادی شراکت دار، حتیٰ کہ ن لیگ دے کئی رہنما سوچ وچار کر رہے سی تے ایہناں نوں ایہہ تاثر دتا جا رہیا سی کہ مولانا نوں وی اعتماد اچ لے لتا گیا اے، اس وقت ایہناں نوں ایہہ دیکھ کے حیرانگی ہوئی کہ مولانا نے تے مجوزہ آئینی ترمیم دا مسودہ ویکھیا ہی نہیں۔ ن لیگ دے اک ذرائع نے دسیا اے کہ مولانا نوں منانا ہن بہت مشکل ہو گیا اے، لیکن اک ہور ذریعے دا کہنا اے کہ ایہہ کم پورا کرن لئی زبردست کوشش کیتی جا رہی اے۔ آئی ایم ایف ایگزیکٹو بورڈ اجلاساں دے شیڈول وچ بالآخر پاکستان دا نام وی شامل۔ آئی ایم ایف 25 ستمبر نوں پاکستان لئی 7 ارب ڈالر دے نئے قرض پروگرام دی منظوری دا جائزہ لوے گا۔ پاکستان 2 ارب ڈالر دا فنانسنگ گیپ پورا کرن لئی ترقیاتی شراکت داراں نال ضروری مالی یقین دہانیاں حاصل کر چکا اے۔ چند روز قبل ترجمان آئی ایم ایف دی جانب توں اعلان کیتا گیا سی کہ آئی ایم ایف ایگزیکٹو بورڈ 25 ستمبر نوں پاکستان دے کیس دا جائزہ لوے گا۔ ایس توں قبل اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے کہیا سی کہ حکومت نے عالمی مالیاتی فنڈ آئی ایم ایف پروگرام دی تمام مالی یقین دہانیاں حاصل کر لتیاں نیں۔ ہن آئی ایم ایف پروگرام دے حصول وچ مزید کوئی رکاوٹ نہیں اے۔ پنجاب وچ ٹرانسپورٹ دے کرایاں اچ کمی کر دتی گئی۔ صوبائی وزیر اطلاعات عظمیٰ بخاری دا کہنا سی کہ جدوں پٹرول دی قیمت وچ کمی ہوندی اے، مریم نواز تے اوہناں دی ٹیم کرایاں چ کمی لئی متحرک ہوندے نیں۔ مریم نواز ایس گل نوں یقینی بناؤندی اے کہ کرایاں چ ہر صورت کمی ہوئے۔ عظمیٰ بخاری دا کہنا سی کہ پٹرول سستا ہون تے پنجاب دے علاوہ کسے صوبے چ اج تک کرایاں چ کمی نہیں ہوئی۔ پنجاب واحد صوبہ اے جتھے زائد وصول کیتے گئے کرایاں توں مسافر نوں واپس دلائے جاندے نیں۔ ایہناں نے دسیا اے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز دی ہدایت دے مطابق صوبے بھر اچ ٹرانسپورٹ تے کرایاں اچ کمی دا فوری اطلاق کر دتا گیا اے۔ تمام بس اڈاں تے ضلع انتظامیہ دی ٹیماں کرایاں دا شیڈول خود چیک کر رہیاں نیں۔ عظمیٰ بخاری دا کہنا سی کہ مریم نواز دی سختی توں ہدایت نیں کہ مسافراں توں زائد کرایہ وصول کرن والیاں دے خلاف سخت ایکشن لتا جائے۔ پٹرول تے ڈیزل سستا ہون دا ریلیف مسافراں تک پہنچانا ساڈی ذمہ داری اے۔